कई करूं यार, मैं तो भिंडी को चारो उखाड़ उखाड़ कर दवा फेंक फेंक के परेशान हो गो। और कना कौन तो असो दियो है कि मैं कुआ पे नहीं हूँ, जब पहले गिलकी सारी तोड़ लिया है। जिंदन मिल गो ने को उल्टो टांग दो मैं आके। अच्छा। और एक वा औलाद है, वो सुने नी बिल्कुल भी। हाउ, कई करूं अब। जो छोरा का नहीं दुओ का 200-400 रुपया, मंगाऊं मंडी से दवा, छिड़कनी तो म्हारे पड़ेगी नी मैं। ये छोरो कना कि नहीं चल गो, मिल ही नी रियो। आम बनी और देखी हूँ मैं। हेलो, हाँ बाबू, क्या तुम्हारा रिचार्ज खत्म हो गया? अभी तो मेरे पास पैसे नहीं है। क्या? आज ही रिचार्ज करना पड़ेगा, नहीं तो मुझसे बात नहीं करोगी? अच्छा। क्यों रे, केसे बात करतो यहाँ के बैठो बैठो? ओए दाजी, कोई ने फोन लगाओ, कंपनी फोन लगा री वा। भाई सिम बंद कर दे, वो बैलेंस नहीं है। तो म्हारे दो पैसा बैलेंस का। बैलेंस का? रहने दे बैलेंस, रहने दे पैसा। अगला महीने डलवाएंगे अपन बैलेंस। ये ले 500 रुपया, गिलकी और भेंडी दवा लेके आजे। बाल बाल बच गो। जो किन्ना ने छोरी है नी, मैं दाजी का तो जूता खड़वाएगी। मैं जाऊँ दवा लेवा मंडी। पेट्रोल को भाव कई बढ़ गो, पर दाजी ने मारे गाड़ी नी दी, अब मारे बस रुका के जानो पड़ेगो। कद तक आएगी बस यार या? अरे बस तो ना कद तक आएगी, मैं छाँव पत्ती चलन जाके मोबाइल चलाऊं। थोड़ी बहुत देर यूट्यूब चला लूं, बस नी आई अलग। इतनी सी कॉन्टेस्ट फी और इतना बड़ा प्राइज, तो सोच क्या रहे हो? टीम बनाओ गाइस। 49 रुपया में 1 करोड़ रुपया जीतने को मौको। मा कने पैसे नी, अब कई करूं यार मैं। हाँ, आइडियो। दाजी ने दवा का पैसे दिया, ये मैं लगा दूं। फिर 1 करोड़ रुपया जीत जाऊंगा मैं। दाजी खुश, सेटिंग खुश और मैं भी खुश। पैसा ही पैसा। क्यों रे, यहाँ बैठो बैठो कई करे? काम धाम नहीं है थारे? कि लगो था बाबा फोन। मैं दाजी का जा रे मैं काम से मंडी। चल ठीक है, जा मंडी, है ने? अब लगामा मैं ड्रीम 11 पे टीम। कैप्टन रखो विराट कोहली और वाइस कैप्टन ईशान किशन। फिर जीतूं मैं 1 करोड़ रुपया। दाजी भी खुश, सेटिंग भी खुश और मैं भी खुश। फिर पैसे ही पैसा, पैसे ही पैसा। हाँ, अब हो गो मैच चालू। अब मैं जीतूं मैं 1 करोड़ रुपया। कितनी बच गई, मैं जीत गयो मैच, 1 करोड़ रुपया। और मैंने चार की चार टीम लगाई थी और 400 रुपया हार गो मैं। जब मैं मारे दोस्तों कन मंडी, 200-400 रुपया लूंगो उधार और दवा लेके जब मैं घरे, दाजी मारे लट्ठ दे दे के बंदो कर देगा। अरे, मामा दोस्तों से पैसे लेके आऊं मैं। और दोस्तों, बढ़िया है? हम तो बढ़िया है, तू कैसे आयो आज यहाँ, बता नी। कई तुमसे काम था रे। कई काम है, बोल। थारा लाने तो जान हाजिर है बिल्कुल। ज्यादा काम नहीं, तुम्हारा एक काम है, तुम को तो बताऊं यार मैं। अरे तू तो बता, कई बात है, अगर जान की बात हुई नी तो सचिन हाजिर है। क्यों सचिन? हाँ, हाँ। तो हुयो असो, मैं दाजी ने दिया म्हारे 400 रुपया गिलकी भिंडी दवा का, तो उनकी मैंने ड्रीम 11 टीम लगा दी और मैं 400 का 400 रुपया हार गो यार। वो थारी, 400 रुपया हार गो? अबे कई घर दवा ले जाऊंगा मैं, दाजी मैं लट्ठ लट्ठ से मारेगा तो 400-500 रुपया काढ़ दो तुम तीन जना यार। बस दादा, मार से नी दिवाएगा पैसा ऐसा, दिन भर फट्या बोरा सिल सिल के तैयार कर रियो हूँ मैं, कहाँ से दूँ थारे 400-500 रुपया? देख भैया, रोहित ने मना कर दी, मार से दिवाएगा ही नी, तो मालूम मारी हालत कैसी है, मैं तो बोरा फेंक फेंक के तैयार कर रियो हूँ 200-400 में, ये सचिन दे सके, इने जान देने की बात कर ली थी। बस दादा, थारा जोड़ू हाथ, मार से नहीं होगी पैसा ऐसा की व्यवस्था। अरे भैया, 200-400 रुपया दे जाओ यार। भैया, तुमसे हाथ जोड़ के विनती है, अगर तुम्हारा दाजी तुम्हें काय का पैसे सामान का, तब उनको सामान ला दिया करो। आज मैं सट्टो खेल गयो, 400 रुपया हार गो। और हाँ, ध्यान से सुनजो, दो चार बीघा वाला तो जरूर मत खेलजो गेम के। और हाँ, अब देखो दाजी कितना लट्ठ मारा अबे, घर जाके देखूं।